Blŭng hlâo kơ bni kơ bing pang mĭt wa yang dŏ ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei, tơmei kiăng pơdah đĭ ruă ruê kơ tơlơi pơmĭn, leh dŏng tơlơi tui duah, tui tơña kơ ană ƀuôn sang. Yua anăn ră anei mĭt wa ah, kâo pap ñe, kơ tơlơi hdĭp ană ƀuôn sang ta lu kơ tơlơi tơnap tap anei ƀiă pih thŭn, truh dum hrơi pih thŭn, dua pô, dua anei, tŭ, wăt juh ya. Tháng 1, tháng 2 đó là chi anăn. Tŭ, dua wăt juh anei dŏng pih ya, dua wăt juh ih tŭ. Tŭ tháng 2, mười 25 chi anăn. Yua anăn tơlơi čang hmăng kơ ană ƀuôn sang ta lĕ grăp mnĭt mông, grăp lĕ kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai. Kơ tơlơi rơngai, tơlơi đăo, mrô sa kiăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn anăn mnuih mĭt wa. Đa lu mĭt wa, ayŏng adei ta mơ̆ng čar Việt Nam dih, tơña. Hiư̆m pă lĕ, ayŏng mĭt wa. Bruă anăn lĕ, mơ̆ng anei pơ anăp anăn ră anei knŭk kna ñu lŏ mă, lŏn Jrai ñu mă, lŏn Yuăn ñu mă, hiư̆m pă ñu jing lĕ. Mơ̆ng anei pơ anăp. Đa lĕ Trung Quốc blah ñu, ka ñu tlưh ya. Đa lĕ kơ ană ƀuôn sang ñu, tlưh ñu pô. Anăn kâo kiăng tơña ayŏng hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anei lĕ. Tơlơi ƀuh ană ƀuôn sang tơña tơlơi anei. Yuăn blah, Trung Quốc blah hă, ƀiădah ñu tlưh kơ ñu pô. Yua kơ ană ƀuôn sang ñu. Snăn kâo lŏ hĭn dih jăk Aê Diê lĕ čih čiăng phung kăp hmư̆. Hmei ƀuh klei hdĭp ti krah čar Việt Nam riêng anăk Đêga drei hlăm Tây Nguyên, hlăm tỉnh Tây Nguyên anăn. Mâo klei đĭ kjar mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anei. Anei hĭn drei ƀuh kơ tĭng ta Yuăn pia anăn lu anôk. Phung knŭk kna cộng sản mơ̆ng trung ương truh địa phương. Kơ jăk ta mơ̆ng trung ương, trung ương akŏ ñu, kơ địa phương anăn phung ƀuôn sang, phung anak čô, phung Yuăn ñu. Ñu anăn mă lăn ala mơ̆ng ta. Leh anăn mŭk sô̆ ƀĭng mă bruă knŭk kna anăn ñu bi cưỡng chế đất đai anăk Đêga ta. Drei ƀuh mâo đĭ kjar ôh. Kăn klei anăk lăn ala Việt Nam arăng blah, mă klei anăk lăn ala Việt Nam tlưh. Anăn kbiă mơ̆ng drei đấu tranh, mơ̆ng ƀuôn sang. Yơh leh. Msĕ si drei mơ̆ hing leh, drei mơ̆ ti Mi dih, lu drei mơ̆ leh, êlâo dih Sar Kơk. Êlâo dih anăn pia anăn Y Mut, čar arăng pia anăn Y Y Tuyên, Y Mut đai. Y Tuyên Y Mut leh, êlâo dih anăn pia anăn Y Pham Êñuôl, Y Nay Luet, anei Y Pham Êñuôl djiê leh, Y Nay Luet djiê leh, Sar Kơk djiê leh, anei hĭn anăn leh anăn. Phung đấu tranh Mi dih sĕ mă čăm anei, sĕ si pơdah rup anei, pơdah rup anei. Sĕ si Y Tuyên anei. Tơ Y Tuyên mă čăm hĕ mă dih ngă mă čih čiăng ƀuôn sang mơh. Ƀuôn sang kơ ngŭ. Tơdah ƀuôn sang gĭr ngŭ ưm. Knŭk kna ñu tlưh ưm mơh. Snăn drei ƀuh lăn čar Việt Nam snăn mơh. Lu kơ tĭng ta arăng lĕ đăp ênang ngê, êngê yơh. Ƀiădah kơ ƀuh hình ảnh arăng mdah đĭ. Drei ƀuh yơh hlăm Facebook mđung. Phung knŭk kna cộng sản knŏng ƀuh phung mă bruă đuč, đuč mâo klei mdrŏng sah tih. Yuăn pia xe hơi nhà cao cửa rộng. Kŏng riêng ƀuôn sang ñu đa anăn pĭt ƀlă ƀơ gŭ kban, đa yua ang sin. Đa anăn Yuăn pia anăn duñ ve chai, anei dih. Klei knap mñai sơăi. Đa anăn arăng pia anăn kơ tơ̆ mjuă ngă sat riêng djuê ana phung Yuăn ăt mâo tŭ ưm mơh klei Yuăn ngă. Klei knŭk kna cộng sản ngă. Anăn klei hruê arăng ưm hĕ, mdah anăn mâo ưm mdah anăn mơ̆ng kbiă mơ̆ng drei. Si Yuăn lĕ, Yuăn lĕ dân chủ mà, dân thì ƀuôn sang thì ur driâo. Thì ur driâo thì phản đối thì anăn arăng pia anăn čiăng klei ngê. Anăn arăng thâo quốc tế thâo giải quyết. Tơdah anăn lĕ ƀĭng hmei mơ̆ng anei yơh, ƀĭng hmei tơ mâo mă čăm dih yơh. Mâo tui ôh sĕ lơ ta ƀuh lĕ. Ki anăn lĕ anăn Sar Kơk, Sar Kơk djŏ ƀuôn sang drei čiăng. Tŭ anăn Sar Kơk, Sar Kơk djŏ soh. Anăn klei anei ưm hĕ, mă Yuăn lĕ sớm hay muộn lĕ, mă čih čiăng ƀuôn sang drei. Snăn tui hlei kâo thâo. Yua anăn mĭt wa ah, tui ta ƀuh yơh leh, tui ayŏng anăn ñu mâo lĕ lĕ, kơ tơlơi hdră kơ mă bruă, hăng tơlơi mă bruă pơdơ̆ng kơ bruă drei khăp, kơ lăn sang anôk, lăn čar ta pô, yua mă ta pô. Ƀuh mâo pô hlei ôh, kra pơkra đuč đač. Khă dah tŭ kơ Mi dih, hơnei tơpul, lu tơpul, tơpul mă čăm mâo mơh, tơpul Y Mut mâo mơh, tơpul Y Tuyên mâo mơh, tơpul pơkăn, tơpul Đêga mâo mơh, tơpul kơ ană čư̆, lu tơpul yơh. Samơ̆ ană ƀuôn sang ñu ƀu rŭng ôh, ană ƀuôn sang ƀu pơdah ôh bruă. Yua anăn kâo hmư̆ ayŏng adei mĭt wa. Kâo hmư̆ ayŏng adei ƀu ki ngă anăn ƀu djŏ ôh ñu lĕ. Knŏng ngă anăn knŏng arăng ƀuh ki ngă ƀơ̆ng prăk đuč ñu lĕ kơ ta lah. Ƀĭng pơ Mi mưč mơh kơ ta. Ƀĭng Việt Nam mưč mơh kơ ta dơ̆ng. Ñu lĕ tơdah ki ngă bruă anăn knŏng ki čih, ki pia anăn pă ƀuôn phŏng anăn dih anăn ka arăng thâo mă bruă. Anăn kâo lĕ kơ ñu anei. Tơdah ih pia anăn čih hră knŏng hơpuh sang ñu dih ñu ƀuh. Mtui mơ̆ ta mơi tŭ UN anei hŏ. Mơi pia anăn hơpuh ƀă UN sa UN anei thâo. Măng thơ yơh ƀă thâo. Anăn yơh. Anăn Trung Quốc, ƀiădah tar ƀar lăn ala ƀă thâo arăng ngă sat anăn čri pê ta. Samơ̆ mơi pơdah anăn lĕ, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, mơi pơdah anăn tar ƀar mnuih ƀuh. Leh dơ̆ng mơi, jing Yuăn pia bằng chứng sống. Leh dơ̆ng arăng tơña mơi, leh rup mơi pơdah anăn tar ƀar lăn ala arăng thâo knŭk kna Yuăn. Ngă sat kơ ană mơ̆ng tơña Đêga ta. Leh dơ̆ng rĭm hrơi, rĭm mông, ƀuh sua lăn. Tơdah ih čih mă hră mơ̆ng anăn ƀiădah video, ih quay video ih pia mă trụ sở Mi dih, ƀơi Nha Trang đuč, Nha Trang ñu tưm ƀơi anăn, ñu ƀu pơdah ôh. Anăn yơh. Ƀuh mơ̆ Nha Trang hơi ñu pơdah lên tiếng hơn, ta ñu pơdah anăn truyền thông anei, truyền thông dih ƀuh mơ̆. Thâo ƀuh ôh ayŏng adei ah. Knŏng ƀĭng YouTube, Facebook. Măng lai arăng pơdah pih păng. Yua kơ lĕ ngă YouTube, yua kơ lĕ ngă Facebook, kiăng toàn thế giới anei thâo krăn. Tui anei chiến tranh Syria, wăt chiến tranh anăn Ukraina anei, ăt arăng pơdah mơh arăng ƀuh lah. Tơdah arăng ƀuh pơdah ôh anăn, anăn sĭt arăng ƀuh. Arăng ñu kuai mă arăng brei mă Nha Trang pơdah mơh, ƀuh mâo yơh. Anăn anei pih păng bruă arăng pơdah toàn thế giới thâo, čar anei blah, čar anei blah. Čar anei arăng ngă čhat, čar anei arăng ngă čăm pil. Yua anăn mĭt wa, yua anăn tui kâo kiăng ră dơ̆ng, yang tui ih pơdah kơ bruă ruă wê kơ ană ƀuôn sang ta lu arăng trŏ đing, hmư̆. Hơnei ta hơnei anăn, ƀing Yuăn ñu hil mơh kơ ta dơ̆ng. Jrai dăng Jrai ñu hil mơh kơ ta dơ̆ng. Ñu lĕ ta pơdah anăn lĕ kiăng kơ ngă kŏ ơi ñu lĕ kơ ta. Gih ƀlŏr anăn ñu lĕ ƀing gih mă bruă ƀu thâo ôh. Pô ƀing ñu hlâo anei čăm pă lĕ. Anăn ih pô bliăng lĕ kơ ană plei pla tui ñu tơña anei. Snei klei kơ ană plei pla lĕ kơ ta čiăng khua. Ană plei pla, wăt ƀing ană plei pla jing ƀing pơrngao dih, wăt pơrngao dih mơ̆n. Ƀing ta čiăng. Snei kâo čăm ĭt asăp, đŭng asăp kơ phung dôk hlăm thar Mi, êlâo. Hmei amâo mâo mnă khua mua ôh, hmei amâo mâo arăng pia chức quyền ôh, hmei amâo mâo trình độ văn hóa jing pia. Hmei vận động thôi. Hmei đấu tranh thôi. Klei pơmnă, hmei amâo pơmnă ôh. Ƀuh hmei anăn lui hruê, lui mông, hmei đĭ YouTube vận động đấu tranh về nhân quyền, về tôn giáo kơ hruê. Pơ thŭng pơ Mi dên ơ ƀuh mă. Mâo mơh hĕ lĕ săm čô mnuih đại diện brei ngă YouTube riêng đấu tranh công khai klei knŭk kna tơ̆ jă ngă sat anak Đêga brei ƀuh mơh, ƀuh. Ka ƀuh. Ka ƀuh, mâo thành phần mơ̆ng anăn sa čô ta čô kơ mlăč ôh, mdrŏ anăn lač, sô̆ čung sô̆ da, sô̆ mĕt sô̆ wa, leh anăn snei dih. Ngă knŏng mă sui sui mâo ranh roi ngă mă. Klei anăn sĭt si arăng pia anăn trò đùa. Hmei anei, hmei kĭn am hmei pô mơh ơ ƀuh hmei. Hlăm anei sĭt si mâo dua tlâo čô. Sĭt si arăng pia anăn kơ ƀuh chính thức ti anăn sĭt si Dak Lak, Dak News. Leh anăn Dega News, leh anăn Krông Hik Ƀuôn Kâo News. Snăn hmei đấu tranh mâo dê hruê dê mlam, đấu tranh nhất. Knŭk kna cộng sản tơ̆ jă ngă sat anak Đêga drei, hmei khĭn dah đŭng rup hlăm YouTube, brei anak Đêga ƀuôn sang tar ƀar trŭng lông lăn anei, brei thâo kral knŭk kna tơ̆ jă ngă sat anak Đêga drei. Ơ ƀuh mă phung pơ Mi ti đŭng asăp mă, mâo mâo. Sĭt si arăng lač nao Nhà Trắng, nao hội nghị thượng đỉnh ñu pia anăn về tôn giáo ngày 28 tháng 6 mdih anăn, mâo mâo ôh knŏng mă čăm. Tơ anăp anei ñu mâo tổ chức ñu pia toàn cầu, ñu pia IRF anei, IOF, ya lĕ, IOF anei tơnap anei. Ñu jao sa blư̆ lŏ, chắc chắn có thể ƀing mă čăm nao. Tơdlăng lĕ tŭm čô ƀing pơ Mi ti nao lĕ. Tơdah ih lač hmei čăm mnă khua. Hmei mâo mnă khua. Hmei pơsĭt klei čih čiăng phung mă bruă ih mdih. Pô mă bruă luar, hmei lač luar. Pô mă bruă sĭt, hmei sĭt. Anăn lĕ kdrêč ƀing tar Mi. Pơ kdrêč hlăm tar Việt Nam anei hĭn dê đăm ngă ôh. Tui si ênuk msĕ si sơr kơ kmti lâo dih, brei dih. Kâo ƀuh tui si kâo mđung rup, video mdah ƀơ Facebook kâo tŭm ƀơ YouTube ñu pia vi phạm bản quyền anăn. Phung knŭk kna tơ̆ jă ngă sat lĕ kơ phung đăo kơ Đấng Christ soh. Đĭ rup gơ̆ lĕ phung ƀing phung mă bruă đăo kơ Đấng Christ lĕ čăm mơh. Tui lăn kơ Đấng Christ anei, tui lăn pô anei pô dih mâo mâo anôk tŭ dưn ôh. Snăn kâo lač tăn ƀu djŏ ôh, klei anăn jua ĕp, ƀơ knŭk kna cộng sản ĕp gơ̆ lač snăn. Ơ ƀuh mă, mâo mă sôk kâo čô kai drei mnê anăn čuă, ơ mâo mă ơ dôk pơ Mi ti lĕ mă bruă dih, ơ mâo mă ơ jua đại sứ quán, ƀiădah ti anei ti dih, nao can thiệp bruă anei mâo mâo ôh. Yuăn ñu mâo dih, Yuăn ngă dih. Bi ƀing dôk tar Việt Nam dih, kơ mŭ lĕ tăn klei srăng jing ti hruê ñu, ti mông ñu. Si ngă Trung Quốc blah. Trung Quốc mâo blah Việt Nam mơh, kâo tuh lĕ kâo pơmĭn. Kơ yua dah Việt Nam hŏng Trung Quốc kăn, ƀiădah ƀuh anei brei mdih thăn ti mlan lâo ti anăn. Nguyễn Xuân Phúc hă, Nguyễn Phú Trọng nao ti anôk ti Trung Quốc. Ñu ƀu nao tĭng Mi. Anăn, snăn ñu huĭ Trung Quốc. Ngă kơ ñu, ñu plư. Yua dah anăn Trung Quốc kăn kơ dah Việt Nam mơ̆n mơ̆ng anak čô čapia anăn djuê ana ñu đuč Trung Quốc. Klei ñu čiăng dlưh anei anăn, knŏng dlưh anăn ñu dua đuč, mrô sa Việt Nam ñu pia Cộng hòa. Việt Nam Cộng hòa anăn nă, leh wĕ đấu tranh mơh. Kơ đấu tranh kơ nao, ƀing hmei đấu tranh kơ nao, ƀing Mi đấu tranh kơ nao, mâo ƀăng ôh, ƀing ƀuôn sang drei klei kgŭ kdơ̆ng. Kdơ̆ng đĭ. Phản đối bruă ñu ngă, ƀu djŏ ôh. Yua anăn ñu huĭ drei biểu tình, yua anăn ñu ƀu ƀuh ban luật biểu tình ôh. Thăm ênuk phŭn tơ ênuk Jericho anăn, hlăm hdruôm hră Aê Diê. Thành Jericho anăn thành prŏng, prŏng anăn găt, leh anăn nŏ arăng pia bức tường ñu prŏng mơh, amâo dưi ôh blah anăn mŭt anăn blah ôh. Hlăm thành Jericho anăn arăng pia đất màu mỡ. Tơdah klei ñu thành Jericho ñu dlưh. Kơ yua hruê sa blư̆ mă 10 mta klei bhiăn anăn ñu pia hòm giao ước, kơ hruê blư̆ ur, hruê blư̆ ur. Kjuh hruê kjuh blư̆ hôm một cái Yuăn pia anăn. Thành Jericho anăn dlưh. Snăn ñu huĭ drei biểu tình hlăm jih jang năm tỉnh Tây Nguyên drei biểu tình săp lĕ. Leh anăn wăt kơ Yuăn ñu biểu tình săp lĕ. Việt Nam chắc chắn ñu sụp đổ. Yuăn anăn ñu ban luật, ñu ban luật biểu tình ñu. Anăn ih thâo klei anăn. Hmei amâo dưi ngă ôh, hmei blŭ, hmei lač, tăk klei soh ñu đuč, phung ƀơ Mi anei kĭn dưi ngă mơh, knŏng bi ngă Việt Nam anăn hưn tăk klei soh ñu đuč. Čiăng brei ñu dlưh ưm tah hlăm čŏng mơ̆ng ƀuôn sang drei. Msĕ si bầu sa čô ngă khua anăn, sa čô ƀuôn sang mơh bầu. Ƀuôn sang quyền lực. Ta nao mĭn ôh mĭt wa, tui yua anei lĕ ih ƀuh leh. Lĕ dah sa pơ Việt Nam kăn dưi, lĕ sa pơ Mi kăn dưi, sa pơ Thái kăn dưi, ñu mâo tlâo trách ñu. Rŭng mơ̆ng Việt Nam kah, leh dơ̆ng ƀơi Thái, leh dơ̆ng pơ Mi mâo mă Yuăn. Dah ƀơi knưn pơ phat kđi. Yua anăn bi ih năm čruk član ôh mĭt wa, yua anăn ƀuôn sang, bi ih kĭt lĕ kơ hmei gơ̆, lĕ ngă mă, lĕ ih lĕ kơ hmei gơ̆, yua huĭ blâo yơh, đuĕ čar dih, đuĕ čar anei. Dah hmei dôk ƀuôn sang anăn ñu ƀu dưi ngă ôh kơ klei anei. Ih thâo leh. Anăn ta ñu ha kiăng lĕ kơ yua kơ ta pô, ƀuh mâo pô lĕ ôh ngă kơ ta pô. Mi lĕ ñu mâo mơ̆ng rơbeh ôh, drei ta ƀuh anei yơh. Mi anei hă anei ih thâo. Mi hiam mâo, Mi sat mâo. Yua kơ lĕ Mi hiam mâo, Mi sat mâo. Mi hiam lĕ ñu thâo, thâo brei ih. Ñu tui, ih kiăng čan prăk ñu brei prăk, ih kiăng brei ñu brei. Kiăng ñu nao kra brei đĭ čar ñu nao. Čiăng tŭm kra, tŭm kra snei pơ năm sat ñu ih. Klei mkra snei, anei hĭn ti Việt Nam ñu mâo msĕ si thŭn dua êbâo sa klei ur kyâo. Yua mâo dua đấu tranh về nhân quyền, đấu tranh về năp ta pra đei. Čang mă lăn ala drei. Ƀiădah mâo leh, drei mâo leh ti Mi ti, hlei pô mă bruă. Ƀiădah pô dôk ti Mi msĕ si anei hĭn mčăm, phŭn dô dê mă srkăk. Srkăk mâo msur sa drei ôh. Ƀiădah ti ur drei anei, ur drei anei, brei ai srkăk knŏng nao blŭ mbĭt hlăm phung pha Mi. Mkra kđi anei. Msĕ si arăng lač dôk ung mô̆ mâo kdăm. Snăn. Arăng dưi mkra. Anei anăn kôi kông đô thơ lĕ anăn, msĕ si mbrŭn dih anăn Facebook msĕ si Huĭ Rlan anăn. Lĕ ayŏng adei ñu klei krư̆ đăl anăn lĕ mčăm yơh, brei mčăm sĭn lŏ ñu. Ih ƀuh mơh. Klei anăn hy sinh. Drei hy sinh, drei djuê mčăm đoh ngă, đoh ngă ôh. Msĕ si đơ ƀơ Mi, ƀơ Việt Nam anăn lač anăn srkăk yơh, kĭ dah lĕ srkăk pơ ƀai anei djuê srkăk. Drei čiăng akâo klei tự do drei êngiê, ñu êngiê leh srkăk kơ ti. Brei srkăk knŏng dôk ñu mâo khua muañ dôk tnap, brei ñu blŭ mbĭt hŏng ƀĭng tnap đuč. Anăn đô thơ srkăk kơ srkăk soh. Kơ soh ñăn ôh jing. Ñăn mlŏh anăn ñu mâo quốc tịch leh kơ huĭ yơh. Anăn yơh. Snăn ih bi mdjiê đuč, ih anăn mơ̆ sa kơ luk kna đuč, ih thâo quyền lợi, quyền lợi riêng tư ih. Msĕ si hmei lač hriê ti anei hmei dưi, hriê ti anei hmei blŭ. Hriê ti anei mơh Việt Nam ñu đơ ƀĕ phần nào hmei lên tiếng. Tơdah hmei jih jang drei dôk Việt Nam ai, mâo pô lên tiếng mơh. Ñu mâo pô thâo, ñu čiăng ngă ngă, čiăng lui lui, msĕ si mnŭ drei mnŭ. Mâo pô pông. Snăn. Anăn jih jang anăn ayŏng adei anăn thâo săng ƀiă, klei anei ƀu thâo săng mlŏh anăn dleh. Hmei đấu tranh anăn đấu tranh quyền lợi kơ ayŏng adei. Yua anăn mĭt wa ah anei bni kơ bi bang ayŏng adei plei pla bi ih krăp dlăng, tui ayŏng adei kơ hmei anei ruă ruê anăn lĕ hŏng klei keh găl klei bhiăn tơ ih ƀuh. Anăn ñu lu klei kiăng hmei ruă ruê săm hlâo bi mông leh kâo pap ñe Degar News anei lĕ mthưr, ƀu djŏ hmei mthưr kiăng ngă kơ pô hlei ôh. Hmei mthưr anăn lĕ kiăng kơ ană ƀuôn sang ta thâo krăn kơ bruă ta ngă. Ană ƀuôn sang thâo krăn kơ lăn čar ta pô, ană ƀuôn sang thâo krăn ta dôk kdăp. Ta ƀu djŏ ktưn kơ ngă khua ôh. Ară anei ta ktưn kiăng rngai kơ ană plei pla ta pô ară anei. Pô khua lĕ ană plei pla ta ruah mĭt wa ah. Ta ih yơh ruah. Pô hiam pô klă ta ih thâo. Hmei lĕ jing pô đuĕ bruă đuč, anei yơh. Anăn mông anei bni bi bang ayŏng adei ƀuôn sang khăp ih bi mông leh.